Maneni iba channel repranger aser angar ajak dangi pelaba metetdaktsür, tanü okula kena tar nunger otsü ashitsü asoshi yangi channel ya tenzüker. Oko nai ano mapang agütsütetba atema kanga dang pelar. Tanü ni ne dang tar nunger otsü ka asüngdangdi. Shi asüngdang mato. Ak aser azü lumongi aoba ta aser tar nunger otsü ka aliba to. Ato ni ama tokogo. Tashi nai iba to kenshang ni. Ato ta agi dang onoka tanur a dang. Alemli tsüngrem külen, meimchir külen, shiruru ta, sünglung ta külemi aliba putu ka aliba mapang. Mapang ka nisung sango ak awa ka külemi lihema ha. Taji nisungba jagi ak awa lana dang, tanübo wadang tulu ka lir nana dang. Aluto lumongi wa ato inyakmar toktsüla. Tashi nung tanabongla he, ser tubu ya shiba janga lumongi aoa ja. Lumongi aoer jentong li nungi aklabo wadang jagi den hena oa mapa ji inyaker. Saka azülajibo anü kümong atemongtsü nung jendang mejanga munga koba. Saka azü, aklabo kanga dang meranga inyaker. Ta inyaka, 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 azülaji mejangba ja masaker ta aklabo joko akbo meshi ta hodang to joko nung dang aji. Aluji wadang ajak renemer azüla dang ya meshia. Azüla nabo tanü anü kümong jendang dang mejanga munga ko kecha meinyak. Ni kanga belemshia inyaka alu ajak ang ni inyakmar tukur. Ola dang ni tao nung tashi taoji. Ta yutsür toa ha. Shitakba akla jagi joko tubu dang aji tungur. Obo tanü aklabo, azülabo kecha meinyaka. Saka wadang ajak ni meranga inyaka ajak mara toka. Pabo mejanga yutsür toka ta shia ja. Azüji lu külak kübong julu ka lir jiko. Akla ji yoker pa wadang jagi hama oer. Aklai indang tsüngsü tetsüng taba ajak to ajembanga pongten na tsünghanga kaobo wadang alung aji azü jang nüpdang yutsür pa tubu aja. Ar pa ya tubu dangji obo akla tanü mejanga munger kadang atema tukur lia. Nibo alu meranga inyaker alu ajak ni inyakma tuka ya tanü kanga belem muku ni. Ta tubu dang ashi nung akla azüla meinyaka mejanga ta shi. Na ya akla mejanga mu ta shi. Obola nenu koda bendangtsüji. Takaji asüng ahanembong la alu jagi oer wadang reprangtsüdi. Shiba inyak, shiba meinyak ni idakji metettsü ta tubu ya shia ja. Ta shi ani zübra oba wadang ji reprangdang nung azü jang yap kisüng. Taji joko tubu jagi akla to mapa meinyaka tsüngsü tejang naba ajak wadang nung azü jang rebang lir he. Ak jang nep kela maya. Tashi kidangi tukur. Akla ya na mapa meinyaka, alu meinyaka takaji na kidang teli. Tashi tsin min ka lidaktsü ha. Her azü tubu den tanü tashi kidang lidaktsü ta obula nungi jembia aru. Ta aruba joko parnok tatak rutsüka akümba tuji. Parnok meimji. Mapa meranga kar inyaker. Meinyakertem iba manungji konang naru koma kir. Ta ahaba dang, ak na azü na lumongi ao ma de ta jembia aruba.